Оьмир кыска, кетпесин боска дегендей, шаир Анварбек Оьтей улы Култаевтинъ ногай адабиатында оьмири бос кетпеди. Ол онда яркын ыз калдырды, ел суьртип болмастай, явын ювып тайдырмастай. Онынъ юрегининъ сабырсыз толкынын сезимлери, туьз ниети, туьпсиз ана тилин билуьви, баьтир явга сулыпсыз шаппас дегендей, ол сулыплы кетти, оьзининъ юрегин сыдыра алып, биз айткандай, шумакка уйытып болды. Солай ок ол бос заманларда кара соьз бен де аьвлигеди. Балалар уьшин кыска хабарлар язады. Ол да бек керек, пайдалы, маьнели. Сол хабарлар баслангыш мектепте, бала бавда кулланмага ийги. Ана тилге суьйимлик кондырады. Сол саялы тагы да бизим мектеплерде ана тилге маьне беруьв керек. Китаплерди таралтув керек язувшылардынъ. Мине, Анварбек Култаев солай ок, мине, ол Магачкалага барып, ногай радио передачасын ашты. Ол да уьйкен зат, квартирада турып, и буьгуьнге де сол куллыкта ислейди. Анварбек Култаевти биз коьшируьвши деп билемиз. Тек коьшируьвши деген соьз мага ярамайды. Оны авдарувшы деп айтса, аьруьв болар. Неге десенъ, бир уьйден бир уьйге муьлкти коьширмеге болады. А баска тилден ятлавды коьшируьв, ол авдарады. Айтпага, орыс тилден авдарады ол сырт шаирлердинъ ятлавларын, Дагыстан халкынынъ ятлавларын. Неге десенъ, ногай окувшылар ол ятлавларды орыс тилде окыса да, ногай тилде окыса, бек якын тиеди юрекке. Мине, яшав ол Шобытлыдынъ сабыр юрисиндей болып, аста-аста агып кетип, онынъ балалыгын, яслыгын алып кетти. Картлык шагына еткерди. Ама Анварбек Оьтей улы картлык шагына етсе де, калемин колыннан туьсирмейди. Калеми оьткир болды. Былай айтканда, эм буьгуьнге де язады. Сол радиода ислей турып, Анварбек Култаев Дагыстанда бар авылларга да барып шыкты. Оьзин танытты, оьзи де таныды тавларын, шаирлерин, халкын, яшав аьлин билди, макалалар язды, суьвретлер язды, очерклер язды. Эм буьгуьнге де яза турады, балаларды таныстырады. Мине, ол янъыларда, айтпага, документальный повесть язды Россия йыравшысы Асият Кумратовадынъ акында. Солай ок ол Аталык согыста йигитлик коьрсеткен бизим Асан, Данък ордени бар ша, сонынъ акында поэма язды. Былай айтканда, мине, Батыргазиевке де багыслап поэма язды. Ол бек ийги затлар этеди буьгуьнге дейим де. Эм онынъ ятлавларына бизим композиторлар да уьйкен маьне береди. Неге десенъ, оны, мине, «Анъла, анам» деген ятлавына анъды Сейпудин Шураев язган, «Терекли элим, данъ элим» деген ятлавына Максутов Залимхан язган. Солай «Ногай кыз» деген де йыры бар онынъ. Эм ол йырлар 20-ншы оьмирде де йырланатаган болса, буьгуьнге де йырланады. Эм тойларда, яхшылыкта, йолыгысларда йырланады. Ол оьлмес соьзли ятлавлар болып калган, йырга айналган. Ол бек ийги. Тагы да ол Анварбек Култаев балладалар язады. Айтпага, «Ногай эл мен соьйлесуьв» деген поэма. Уьйкен маьнелерди коьтереди ол онда. Айтпага, ол ногай халк уьш кесекке боьлинген, онынъ акында соьз козгайды. Солай ок, мине, аьли аькимлер акша коьзи кызыл деп ер сатады, оны айтады. Эм буьгуьнлерде, мине, бизде айтады, элде, динде, тилде бирлик деп. Ама моллалардынъ арасында тил бирлик йок. Мине, бизде аьли олар, мине, балшыбынлар кайтип балга йыйылады, олар да оьлиде йыйылып каладылар. Эм ногайдынъ етисин, 7 куьнин оьткертпейди, кыркын эттиртпейди. Бурынгы моллалар о затларды эткен ше. Ама олар бурынгы ногайлардынъ назмыларын мавлит айында йырлайдылар. Эм мине бизим ана тилде, мысалы, алал, берекет, авыз ашар деп бар. А олар не дейди? Халал дейди, баракат дейди. Эм сондай соьзлерди аькелеятырлар. Сол саьбептен моллалар баста оьзлерининъ арасында тил таппага керек. Халкты боьлмеге ярамайды. Мине, оьликке карамага керек. Оьликте олар тептер юритсе экен, бир аьдем оьлсе, соны язса экен, тамгасын язса экен. Эм 50 йыл кетсе, биз билер эдик, сол мезарда неше аьдем коьмилгенин, кайдай аьдем коьмилгенин. Эм яде, мине, сондай затлар этсе, бек ийги болар эди. Оннан сонъ олар неке кыйдырса экен, янъы балалар уьйленедилер, уьйленгенде неке кыйса экен. 50 йыл кетсе, биз билер эдик: мунша кадер аьдем неке кыйдырыпты, мунадай моллага кыйдырыпты. Аьр авылда оьзининъ молласы неке кыймага керек. Солай, сондай соравлар шаирдинъ юрегин шымтыйды. Былай айтканда, Анварбек Култаев Джанибековтынъ акында да аьруьв баллада язды. Орыс тилге де коьширилген. Оннан биз сукланамыз, суьйинемиз. Солай ок айтатаганым, Анварбек Култаевтинъ акында коьп зат айтпага болады. Мине, аьдемнинъ оьнери ол теректинъ шыбыгындай. Ол оьсе береди. Мине, шаир окыйды, мысалы, Омар Хайямды, Шекспирди, Пушкинди, Лермонтовты, бизим ногай шаирлерди, Асан Кайгылы, Сыбырады, баскаларды. Эм сол окыган затлары баьри ер семирткиштей болады. Олар оьсе береди. Буьгуьнлерде Анварбек Култаевтинъ яратувшылыгы уьйкен терек, бутакларын яйган, салкынлык берген. И сол салкынлыгында онынъ йырлары йырланады. Поэзия суьювшилер онда йыйылып, онынъ ятлавынынъ сыдыраларында ошактынъ алавындай йылув, эки шекли домбырадынъ анъындай анъ, сыпайы ногай кийизиндей оьрнеги мен ятлавларды сукландырып, окувшыларды тоьбесин коькке еткереди. Сол айтатаганым, оьзим оьлсем де, оьлмесин соьзим деп, онынъ ятлавлары бир де оьлмеек. Ногай халк антологиясына киреек. Эм Шал-Кийиздинъ, Асан Кайгылылардынъ сыдырасында сыйлы орын алаяк. И суьйтип оьмир-оьмирге берилип тураяк. Эм мине Анварбек Култаев, мине, Ершовтынъ «Конек-горбунок» деген книгасин ногай тилине авдарып, Россия баргынынъ баргысына тийисли болды. Мине суьйинши хабар келди. Ол Дагестан халк шаирлерининъ сырасына кирди. Сол атты биз алганына суьйинемиз. Эм онынъ китабы бар, «Кувнак куьнлер» деп. Эм Анварбек Оьтей улына биз коьп кувнак куьнлер, эм яратувшылык исинде тагы да бийиклер, эм дайым да бизди кувандырып турсын. Сав болынъыз.